Ka Jaintia Hills Autonomous District Council ha ka dorbar liur kaba shisngi ha ka sngi nyngkong ka la mynjur ia ka resolution ban pyrshah jur ia ka jingthmu ka sorkar pdeng ban pyntreikam ia ka Uniform Civil Code ha ka ri India baroh kawei. U Chief Executive Member JHADC, u Ma Thombor Shiwat, haba wanrah ia kane ka resolution ha ka dorbar liur, u la appeal ia ka sorkar pdeng ban kan ym pyntreikam ia ka UCC hapoh u pud u sam ka JHADC, ba ka hok bad ki jingmyntoi jong u nongshong shnong ha Ri-lum Jaintia kin ym shah ktah. Ha ka juh ka por ba ki riti dustur kiba mynta la iada bad kumjuh ka Article 13 jong ka riti synshar bad katkum ka khyrnit ba hynriew jong ka riti synshar ka ri, u CEM u la ong, lada pyntreikam ia ka UCC, ka JHADC baroh ki riti dustur, ka jingioh pateng jong ki riewlum kin shah ktah bad khamtam ka hok tynrai ne ka fundamental rights kaba la pynkhamti ha ka Article 19 jong ka riti synshar ka ri, kaba ai laitluid ka jingmane blei. Baroh ki dkhot kynthup ki liang pyrshah ki la ai ka jingmynjur ban pyrshah ia ka UCC kaba dei ban pyntreikam tang sha ri thor, ym ha u pud u sam ki District Council ne ha ki jaka kiba hap ha ka Sixth Schedule. Mister Chairman Sir, with your permission, I will move before this August House the resolution for expressing the views of the Jaintia Hills Autonomous District Council on the Uniform Civil Code, as invited by the Law Commission of India through public notice dated 14 June 2023. Mister Chairman Sir, ka dei toh ka dei ka resolution. Tæ, i tip ya tu kan wan ka jingmut yong ka sorkar India. Wa wanrah ya kani ka Uniform Civil Code. Hynrei hawa tip ya tu kan wan i ka jibor yong ka. Hynrei kam ka dak ka jingpyrchah i na ka liang yong kani ka district yong i na ka Jaintia Hills Autonomous District Council. I kwah u wanrah da ka resolution da i ta u pynyoh ya ka jingpyrchah ka i ha i ya toh u chah ktah ya ki dustur ya ki bor. Kiwa yoh ki bru yoh i u put kam ini ki to safeguard the custom, usage, practice and traditional prevailing and practice till date and have enacted laws in that regard. So, na mynta tæ, Mister Chairman Sir, i sñiaw iwa sñiaw em kam. Yoh na se da i kam ka council da pynyoh i, yoh na se dei sa i boi, ya toh leh ini, da ya man ai i, da ya em ko ka jingktah, i ki jait bru, bad i ki nongchong chnong, bad i ki riti dustur. Kiwa em ha ki jait bru yong i, ha ka district yong i. Katæ ka jingpyrkhat, katæ ka daw wanrah i, u pynyoh i, wa i na ka liang ka council yong i. Wa i sñiaw wa i, wa wanrah i, wa pyntrei kam ya kani ka Uniform Civil Code. Ken sa ka jingpyrkhat, kani ka. Oh, ini kat kam wan i resolution to, commission da khut ko yu i jingmut ideas to. Nga ini u sa khut ka resolution ini wala si jam ini mut, ha, untuk ka sodri ujung ini, na ko period jong ini house ni, wala man ko mi to, last date yong commission ya da i ka wan wan jingmut idea. Dan kini na yang isi da ka krek da ka thaw cha, da yung ko cha da ko commission mo, ha? Ko he ju ko da, mo da ni, mo yung katir da ka ya, da man hana clear, tu legislative state government da. Ba Law Commission pa la ni yo UCC. Ring tok ka UCC pun introduce u private member bill, introduce u Rajya Sabha ya ka bill ya UCC. Ring tok wa uniform bro, ane ka marriage, divorce, succession, thaw, tok pun kat kat tu aspect dan hi, tu man ka uniform law. Dan ne ka ini, dan yang i da specific, i ki tu i point wa da, doktor nak ko UCC. Tok all laws, man ko ma yo em point yo ni. Hamtam ko personal law, ha? I yang ini, bad i yang kau sila ni kam ong i marriage. I marriage ini tadi ini, lagi Indian Christian Marriage Act, buat lagi pastor ni, orang buat dia, no? Ini. Re kan pun ma ko ni, re kan pun ha ki u tu kan. Yang ha tæ ha ai ni. Mut na, memang ma wa pyrchah ni, na pyrchah ni, memang universal da. Apa dia ni? Discussion ini tu. Ini ai ni kami ni, ini chwa ini, lagi nak kong kan cucu ini. Rata-rata ki bor ni, lum kam cho cho iki, tu mut ye ke ta chi. Nga ra kwah ai ka resolution pyrchah, nga mtu de pyrchah UCC. Tu mut ye ni ho pan ba, da nga ye tu de isi, point tu was, in the case of marriage, ni ka man dustur ni, the case in thawa, in the man pan ni, case ni, on this ground. Tu ye ni ai mo ni chwa i traditional ni man ni kan ta, on this ground, we request to pynlait i na ka pyrthei yong ka UCC. Na, tæ ra ni tæ kwah o, i jingmut i, na, mynjur i u to man ka, iwa sula wa ra cha India, kani burom i ka state directive wa cha i, i burom i ka central government kani. Lada ka UCC, Uniform Civil Code, implement ni ka ha ka state Meghalaya. Ka Sixth Schedule yong i, u man lo under threat, um tip i yoh jia i. Ba ko ko kani ri klam i, i ai yoh klam ka. Ka kam ka para ko yong i, ka pyndoh bor chwa i, ka di ai yong i u diam chwa. Ka di tengko i ai yong ka state, bad yong ka central government. Atum ka kali yong i. Namar i ai ko yap, bad ka state, i ai ko ka state bad central, prevail ki halor i ai ko. Ni kina wa ai ko lo, kam ro ki para member da klam ni kawa em kam, support lang i, wa em kam, demand ni ka central government, bad u thoh le National Law Commission, ha kawa i exemption, ha ko i schedule area ko dem pai ni ka schedule. Lam kam tæ mynjumut, u em ni ka schedule i, lada ka UCC da ko kre kam. Ba ka ri kata ko, nadooh ki niam ki rukom. Kata ko hadooh kam pynlai ha ki yung kisen ni. I tip hai, i ka jaitbru Khasi Pnar ni. I man i ko phær, i em ni tæ ko matrilineal society. Ha ko wa ya ka jait ki pynjar da ka i si pynlai. Nga ong lada kani UCC kre kam no, kani pyntan ni ti, bo yu se da sa kata ni. Ni ti daw, u to u chim ka lai ni issue. Em kam u chim ka kam bui na issue, ko man. Kam serious issue ni em ta, ago chim ke, ban nga le hang kuar nga ong wa. Kam ni ka chan lang ni di para member ko Resource House, wa ya ni ka UCC wa i u thoh i si ka National Law Commission ha wa u, i ka blanket exemption ha wa ha ka state Meghalaya ni, kam do particular kam kani, wa kini, i custom and practices ni, mo do kam ni. Bad le, wa ka Sixth Schedule prevail ko ha ka state Meghalaya ni. Klam da pynkreh kam ni ka UCC. Mister Chairman sir, only this few word, I resume my seat. Thank you. It is our practice for a long time back, from the time of independence to our country. The law is to be State, you are releasing council, 24. The money must be welcome by the heavenly address house. This is council. The part four, the tea village, schedule, the MD jong di benta, kamu akan rock ni, ke jingmut yong nga ni, mhoi le, one ni. Any the jing, you council from time to time. Wa ka state government le, dei ko, wa ka court, the court ko, the controlling body of council. Si, ka i ka practice ni, honorable CM, state member, chief state member ni, rock ni member. Tamu set up ya matric ke, business plan. Kei tamu, schedule area, no. The state, the district council, mari ko, bad ka situation, hynrei i chan rot, hynrei kat kini ka kam ba ko hini, tæ ka i ka riti dustur, ka i ka customary law practice, ka yong i ko i man, ka u ko u perlu ni ke pelang. I ka jait bru yong i ko i jait na ka bei. Kynthai, ko man kyrpang, wat i niam ko phær, jingat ko phær, i burom ka liang. Hynrei dang ato ini ni. Kan ka ju ka hi ya burom. Ko i ka jait bru ko burom ya kyrpang ya ka jait. Tæ ka bei, tæ di ti daw. I am agree with executive committee seriously to oppose regarding this UCC. Tæ mhoi u man ka kani UCC u implement sorkar i ti ani. Video nga kam bon ni kam ba ni to wa ni ha ini UCC. Wa liang nga da kwa u pasna tu ani. Ni to wa ni ka tu sa tur, ya ni ka Uniform Civil Code. Kam do le u sa ya ka section wa ba u se mo ka House. Tæ House cat, man kam man tæ, man TV man ka sorkar ya, tu ko le kam ni ki kam, tæ, hynrei, tapon ki bru ki bon ki member, tapon ki bru na pok, state, ka thok ki Law Commission, wa ki ngi thok ka daw, ka AD, wa ni da yi ka daw, ka cha jor ki ya ka UC, ka pok ka state ngi. Yu i ya ka resolution, man ka kawi na resolution ko man impact, bad ko man kata, man khamtam ne ya ka jait bru ki yong i, na da pyneh kam ya ko ni ka district bad ko ni ka state yong i. Ka kam ka jingdu, ha ka bynta wa soo yong ka Article 44 yong ka Constitution of India, wa ka kam ka election propaganda yong ka BJP ha u snem 2019, da em ko ha pok manifesto yong ka. Wa da poi ha pok ya ka UCC u pynkreh kam ka ha waroh ka ri India. Hynrei em ka bynta wa i kam ki jait bru ko phær, na kiwi ki rwan ki jait bru ko em ko ka ri India, nadooh ki tradition, ka custom, wa kiwi kiwi ki bynta. Khamtam eh ha ka jingeh jait i cha ka bei, ko man ka matrilineal system, ha kani ka state ka ya yong i yoi, lada UCC pyntrei kam de. Man ka kawi na ko chem jingeh, khamtam eh ya ka ri bad ka jait bru. With your permission, I beg to move that the resolution as placed, discussed and considered in this august House be passed by the Jaintia Hills Autonomous District Council. Jaintia Hills Autonomous District Council on the matter relating to Uniform Civil Code is unanimously passed by the House.